ཚང་མ་ལ་གནམ་ལོ་གསར་དུ་བཞད་པའི་ལོ་གསར་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་མང་པོ་ཞུ་ཡོད། དེ་རིང་ཡང་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཟེར་ན་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཁག་ཅན་ཅིག་ཁུར་ཏེ་མཇལ་ཏེ་ཡིན། ད་ས་ང་ཀ་ག་ཡོད་ཞུས་ན་ཉི་མའི་རལ་པའི་ཀ་ཡོད་ས། ད་ཅི་ཞུས་ན་ཐོ་རེ་བོད་ཟླ་11པའི་ཚེས་པ་15། ཡང་ན་ཇན་ཝ་རི་ཏ་རིག་13ནས་ཕན་ལ། དེ་ནས་ནག་ཕྱོགས་རྡོ་རྗེ་གདན་ལ་ལ་དྭགས་བྱམས་པ་ཆེན་མོ་ཚོགས་ཆེན་པོ་གཏན་འཁེལ་ཏེ་ཡིན་ནོག། སོང་པ་སང་ནས་དེ་ནས་ད་ལོ་ལ་དྭགས་བྱམས་པ་ཆེན་མོའི་སྐབས་ལ་དམིགས་བསལ་གྱི་ང་ཏང་མཆོད་པ་སྣ་ཚོགས་ཤིག་ཕུལ་ལ་མཛད་ཅེས་ཡིན་ནོག། ལོ་སྔོན་མ་ཀུན་ཚོགས་ལ་དེའི་ནང་ནས་ཀྱང་ཡོན་ཆབ་འབུམ་གྱི་མཆོད་པ་དང་མེ་ཏོག་འབུམ་གྱི་མཆོད་པ་དང་བླ་མ་མཆོད་པའི་སྒོ་ནས་དེ་ནས་ང་ཏང་འབུམ་ཚོགས་སང་ཕུལ་ལ་མཛད་ཅེས་ཡིན་ནོག། དེའི་ནང་ནས་ཡོན་ཆབ་འབུམ་གྱི་མཆོད་པ་བོ་ལ་དེ་ནས་མཆོད་པའི་གི་རྗེས་སུ་ལ་དྭགས་སི་སྐྱོད་ཚ། ལ་དྭགས་སི་ཆུ་སྣ་ཚང་མ། དཔེར་ན་དེ་རིང་ཉིན་མོ་རལ་པའི་ཀ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་ངི་ཅི་ཞུ་ཆོག་ད་སེང་གེ་ཁ་འབབ་ཞུ་ཡོད་ནོག། ཡོངས་པོ་ནི་ང་ཏང་ངི་སེང་གེ་གཙང་པོའི་ཆུ་སེང་གེ་ཁ་འབབ་དང་དེ་ནས་ཨོངས་པོ་ནི་དེ་ནས་ཟངས་དཀར་རི་ཆུ། མདོར་ན་ང་ཏང་ངི་ཆུ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནས་བདེན་པ་རང་ག་ནས་ཡོངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་བོད་མངའ་རིས་ཕྱོགས་ནས་སྟོད་ནས་དང་སྐང་ཅིག་དེ་ནས་ཀ་ཚུགས་པ་ལེབ་བི་ཀྱག་ཞུས་ན་མཐའ་ཡི་རྒྱ་མཚོ་ཚུགས་པ་ཆེ་ཀྱག། དེ་ན་ཚོ་ལ་སེང་གེ་གཙང་པོའི་ཆུ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་མང་སེ་ཡང་དེ་ནས་སེང་གེ་ཁ་ནས་འབབ་ཀ་ནས་ཆུ་ཟེར་ཏེ་ཆུ་རྩ་ཆེན་མོ་ཡིན་ཀྱག། དེ་ན་ཚོ་ལ་ཡོངས་པོ་ནི་དེ་ནས་ཟངས་དཀར་རི་ཆུ་དེ་ལ་ང་ཏང་ངི་ཟངས་ལེའི་ཆུ་ཟེར་རི་ཀྱག། སོང་པ་སང་ནས་ང་ཏང་ངི་ལ་དྭགས་སི་གཤམ་སྟོད་བར་གསུམ་མི་ཆུ་ཚང་མའི་ཆུ་སྣ་ཚང་མ་ཡ་ད་ལོ་རྡོ་རྗེ་གདན་མཆོད་རྟེན་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་མདུན་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་ངི་ཡོན་ཆབ་འབུམ་གྱི་ཚུལ་ལ་ཨ་ནི་ཆུ་སྣ་ཚང་མ་ཕུལ་ལ་མཛད་ཅེས་ཡིན་ནོག། དེ་ན་ཚོ་ལ་ང་ཏང་ངི་དེ་ནས་ཡི་ཉི་མའི་རལ་པའི་ཆུ་གཅིག་པོ་མ་ཡིན་པ་ང་ཏང་ངི་གཤམ་ཕྱོགས་སི་དེ་ནས་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཞུས་ན་དེ་ནས་ལྡོམ་དཀར་ཕྱོགས་ནས་དེ་ནས་ང་ཏང་ངི་གཤམ་གྱི་ཨ་ནི་ཆུ་གུན་ན་ཕུལ་ལ་མཛད་ཅེས་ཡིན་ནོག། དེ་མ་ཡིན་པ་དེ་ནས་ང་ཏང་ངི་ནུབ་ར་ཕྱོགས་ནས་དེ་ནས་ཀ་ནས་ཡིན་ནོག་ཞུས་ན་དེ་ནས་སེ་ཡ་ཆེན་ནི་ཆུ་དང་ཡོངས་སི་ཤང་འོག་ཞགས་པའི་ཆུ་ཚང་མ་འཛོམས་ས་ དེ་འཛོམས་སའི་ཆུ་གུན་ན་ང་ཏང་ངི་ཕུལ་ལ་མཛད་ཅེས་ཡིན་ནོག། དེ་ན་དེ་ཡུལ་གཅིག་པོ་མ་ཡིན་པ་ང་ཏང་ངི་ཀ་ཞུ་ཆོག་ད་གཙང་པོའི་ཆུ་གཅིག་པོ་མ་ཡིན་པ་ཆུ་མིག་གི་ཆུ་རྩ་ཅན་གུན་ན་ཡང་ང་ཏང་ཕུལ་ལ་མཛད་ཅེས་ཡིན་ནོག། གངས་རི་རྩ་ཅན་གུན་ནི་ཆུ་གུན་ན་ཕུལ་ལ་མཛད་ཅེས་ཡིན་ནོག། ཆུ་མིག་གི་ཆུ་ཞུས་ན་ག་ཏོ་ང་ཏང་ཕེ་ཡ་དེ་ནས་བདེན་པ་རང་དེ་ནས་ཟངས་དཀར་པ་ཤི་ལེ་བཅོ་མི་དེ་ནས་གཏེར་ལ་ཕིང་ང་མཛད་ཀ་ནས་ཆུ་མིག་གི་ཆུ་གུན་ན་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཆུ་མིག་གི་ཆུ་གུན་ན་ཡང་དེ་ནས་ང་ཏང་ངི་རྡོ་རྗེ་གདན་མཆོད་རྟེན་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་མདུན་ལ་ཕུལ་ལ་མཛད་ཅེས་ཡིན་ནོག། དེ་མ་ཡིན་པ་དེ་ནས་ང་ཏང་མཁར་རྫོང་ལ་ནས་བཏང་སྟེ་དེ་ནས་ང་ཏང་ལེ་རྒྱལ་རྩེ་ཆུ་དེ་ནས་གངས་ལས་སེ་དེ་ནས་དགོན་པ་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པའི་དེ་ནས་ཆུ་གཏེར་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པ་ཞུས་ནོག། དེ་ནས་ཁོང་ངང་སྨོན་ལམ་ཞུས་ཏེ་ན་གངས་ལས་སེ་ཡོག་ནས་དེ་ནས་ང་ཏང་ཆུ་མིག་གི་ཆུ་གུན་ན་ཡང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཕུལ་ལ་མཛད་ཅེས་ཡིན་ནོག། དེ་མ་ཡིན་པའི་དེ་ནས་ཅི་ཞུ་ཆོག་ད་ང་ཏང་ངི་ས་བི་ཡུལ་ལི་སྒོའི་ཆུ་གུན་ཆུ་མིག་མང་པོ་ཡིན་ནོག། དེ་ན་ཚོ་ལ་ཡུལ་ལི་རྒྱུག་གི་ཨ་ཡུའི་ཆུ་རྩ་ནི་ཆུ་གུན་ཡིན་ནོག། དེ་མ་ཡིན་པ་ང་ཅི་སྟོག་གི་གངས་རིའི་ཆུ་དང་། དེ་མ་ཡིན་པའི་དེ་ནས་ཅིག་གི་ཕི་ཀ་རི་ཆུ་མིག་ཞུས་ཏེ་དེ་ནས་ཡང་སྟོག་པ་འོ་མ་ཞིག་པའི་མེ་མེ་ལས་དེ་ནས་གཏེར་མཛོད་ནས་རྩི་ལ་ཆུ་མིག་མང་པོ་ཕིང་ང་མཛད་ཀྱག། དེ་ཚང་མ་དང་དེ་ནས་ལར་སྟོན་རྒྱལ་པོའི་ཆུ་མིག་གི་ཆུ་གུན་ན་ཡང་ཕུལ་ལ་མཛད་ཅེས་ཡིན་ནོག། དེ་མ་ཡིན་པའི་དེ་ནས་མར་ཧྲོའི་གངས་རི་གུན་ནི་ཆུ་གུན་ན་ཡང་ཕུལ་ལ་མཛད་ཅེས་ཡིན་ནོག། དོན་དག་པོ་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན་ད་ལོ་རྡོ་རྗེ་གདན་ནས་མཆོད་རྟེན་སྐབས་ལ་མཆོད་རྟེན་ལ་སྨོན་ལམ་མི་སྐབས་ལ་རྒྱ་ན་ང་ཏང་ཡོན་ཆབ་འབུམ་པོ་ལ་ལ་དྭགས་སི་ཆུ་མིག་གི་ཆུ་སྣ་ཚང་མ་ དེ་ནས་འཛོམས་བཅུག་སྟེ་ཕུལ་ཏེ་ལ་དྭགས་ལ་ཆར་ཆུ་དུས་སུ་འབབ་ཤིག། ལོ་ཆུ་རྟག་ཏུ་ལོན་ཤིག་ཟེར་ནས་ང་ཏང་ཚང་མས་ཡང་སྨོན་ལམ་ཡང་སྙིང་ནས་ཞུ་ཅེས་ཡིན་ནོག། སོང་པ་སང་ནས་ལ་དྭགས་སི་སེར་སྐྱ་མི་མང་ག་རུ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་ད་ལོ་རྡོ་རྗེ་གདན་ལ་ཡ་ཕྱག་ཕུལ་ལ་སྐྱོད་ད་མཛད། མཆོད་མེ་ཕུལ་ལ་སྐྱོད་ད་མཛད། སོགས་སྨོན་ལམ་སྙིང་ནས་བཏབ་པ་སྐྱོད་ད་མཛད། དེ་སྐྱོད་ན་ག་ཏོ་དེ་ནས་ང་ཏང་ལ་དྭགས་ལ་དེ་ནས་རྒྱལ་བ་བྱམས་པ་མགོན་པོའི་སྨོན་ལམ་ལ་དྭགས་བྱམས་པ་ཆེན་མོ་བཙུགས་པའི་འགོ་བའང་མ་ནི་དེ་ནས་ཀ་ནས་ཆོད་དུ་ཞུ། དེ་ནང་ནས་དེ་ནས་ད་རུང་ཡིན་ན་ཡང་བོད་ཟླ་11པའི་ཚེས་པ་15ཡང་ན་ཇན་ཝ་རི་ཏ་རིག་13ནས་མ་ནི་ཚོགས་ཤེས་མ་ནོག། སོང་པ་སང་ནས་ཉེ་ཞ་རྒྱ་གར་ལ་བཞུགས་མཁན་ཀུན་སྐྱོད་ཅེས་ལ་མོ་ཡིན་ནོག། དཀའ་སྤོ་མ་ནོག། ངའི་ཞུ་ཡོད་ཚང་མ་ཞུ་ལོན་ཞུ་ཡོད། ཉེ་ཞ་ཅན་དི་གྷར་ལ་བཞུགས་མཁན་ཡིན་འགྲོ། ཇམ་མུ་བ་བཞུགས་མཁན་ཡིན་འགྲོ། ལྡི་ལི་ཡ་བཞུགས་མཁན་ཡིན་འགྲོ། དེ་མ་ཡིན་པའི་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ས་ག་རུ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་མེད་ཀ་མེད་ཐུགས་ས་ད་བཞུགས་ཏེ་ཡིན། ཁྱོག་ཏོ་ན་ཆུང་གོ་ལ་དུའང་བཞིན། ཉེར་ཤར་ངོས་ནས་ཨ་བ་མ་གུན་སོང་ཤི་ཤི་ཡ་ཡང་ན་གས་གས་ལ་མཆོད་རྟེན་ཅན་ལ་སྐྱོད་དེ་མཆོད་རྟེན་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་མདུན་ལ་རྡོ་རྗེ་གདན་ལ་སྐྱོད་དེ་སྨོན་ལམ་ཚིག་གསུམ་བཏབ་ཆུག་ག་ཙ་བཞུགས་ཏེ་ཡིན། སོང་ཁྱོག་ཏོ་ན་ཆུང་གུན་རང་གི་ལས་སྣ་འགོ་མ་ཚུགས་ཀྱི་སྔུན་ལ། རྡོ་རྗེ་གདན་ལ་ཕྱག་ཞིག་ཕུལ་ཏེ་གསོལ་ཡིག་བཏབ་པ་སྐྱོད་ད་ཟ་ཞུས་ཏེ་ཡིན། ཕྲུ་གུ་གུན་སོང་མི་ཚེ་འགོ་མ་ཚུགས་ཀྱི་སྔུན་ལ་སོང་དེ་ནས་ཅིག་མཆོད་རྟེན་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་མདུན་ནས་མདུན་ལ་སྐྱོད་དེ་ཕྱག་ཞིག་ཕུལ་ཏེ་གསོལ་ཡིག་བཏབ་སྟེ་སྨོན་ལམ་ཅིག་བཏབ་སྟེ་དེ་ནས་ཡུ་ཟུག་བཅོས་ན་མི་ཚེ་འགོ་ ཚུགས་ན་ག་ཏོ་མི་ཚེ་ཕྲང་སྤོང་ཡོང་ཅེས་དང་ལོ་ལེགས་པ་ཡོང་ཅེས་ལ་ཡང་ཁྱད་ཡོང་ཅེས། དེ་མ་ཡིན་པའི་ད་ལན་ང་ཏང་ཨེ་རྡོ་རྗེ་གདན་ལ་ཡོན་ཆབ་འབུམ་མེ་ཏོག་འབུམ་ཚོགས་འབུམ་དེ་མ་ཡིན་པའི་དེ་ནས་གཟུངས་སྔགས་མང་པོ་ཅིག་ཡང་བསགས་ད་ཅེས་ཅི་ནོག་དེ་བས་ཅི་ཕན་ཡིན་ནོག་ཞེ་ན། དེ་ནས་ད་ལོ་ཁྱེད་དེ་ན་ང་ཏང་ལོ་ནག་ཟེར་ནོག་བོད་ཟླ་དང་པོ་ནས་དང་སྐད་ཅིག་ལོ་ནག་ཟེར་ནོག་དེ་ཚང་མ་ལོ་ནག་ལྡོག་ཅེས། དེ་ན་ནས་ཉི་ཤ་ཅི་ཞུ་ཆོག་ད་ལོ་བཀག་ཡོད་མཁན་སོང་། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཡ་ཅིག་གི་ལོའི་ནང་རྒྱགས་ཡོད་མཁན་དེ་ཚང་མས་མེད་ཀ་མེད་ཕྱག་མཆོད་འབུལ་ལི་ཅོ་སྐྱོད་ད་ཟ་ཞུས་ཏེ། མིང་ནང་དེ་ནས་རྒྱ་གར་རི་ནང་བཞུགས་སུ་ཡོད་མཁན་ཅན་དི་གར་དང་རྡོ་རྗེ་གདན་དང་དེ་ན་རྡོ་རྗེ་གདན་ཅི་དང་ཅན་དི་གར་དང་ཇམ་མུ་དང་ལྡི་ལི་གུན་ལ་བཞུགས་མཁན་ཨ་བ་མ་གུན་སོང་ཁང་པའི་ནང་བཀག་སྟེ་མ་བོར་ར་སོང་ཁང་པ་ཆུང་ངུ་ཅིག་ནང་བཀག་སྟེ་མ་བོར་ར་ ཕྱག་ཞིག་ཕུལ་བཅུག་ག་མཆོད་མེ་གི་ཕུལ་བཅུག་ག་གསོལ་བ་བཏབ་བ་སྨོན་ལམ་ཅིག་བཏབ་བ་མེད་ཀ་མེད་རྡོ་རྗེ་གདན་ནས་སྨོན་ལམ་མ་ཐུགས་ས་ཟ་ཞུས་ཏེ་ཞུས་ལོན་ཁག་ཅན་ནས་ཚུལ་ལ་ཕུལ་ཏེ་སོང་པ་ས་ནས་ཨི་ཆུ་སྣ་བོ་ཚང་མ། དེ་ནས་རྒྱ་གར་རྡོ་རྗེ་གདན་ལ་སོང་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་དང་མ་འོངས་པའི་སངས་རྒྱས་དང་ད་ལྟ་བའི་སངས་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་མཆོད་པའི་ཚུལ་ལ་ཨ་ནི་ང་ཏང་ཨི་ཆུ་སྣ་ཚང་མ་འཛོམས་བཅུག་སྟེ་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ་ཡིན། སོང་པ་དང་ཉེ་ཆར་ཚང་མ་ཡིན་ན་ལ་དྭགས་ལ་ཆར་ཆུ་དུས་སུ་བབས་ཤིག་ལོ་ཆུ་རྟག་ཏུ་ལོན་ཞིག་འཛམ་བུ་གླིང་བུ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཞི་བདེ་ཡོང་བར་ཤོག་ཟེར་ཏེ་ སྨོན་ལམ་ཅིག་མེད་ཀ་མེད་བཏབ་པ་ཟ་ཞུས་ཏེ་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། འཇུ་ལེ།